যেটা বিষয় বর্তমানে সবচেয়ে এড়াইয়া চলতাম চাই, ওটা বিষয় আমার কিতার লাগি চকুর সামনে আয়। গত কয়েকদিন আগে আমি ওয়াজর বিষয় লইয়া একটা ভিডিও বানাইছিলাম। আলহামদুলিল্লাহ, সবেউ সহমত দিছুন। হয়তো কয়েকজনর খারাপ লাগার বিষয়, কারণ মেসাব অইয়া ওয়াজর কিতার লাগি, ওয়াজর বিরুদ্ধে কিতার লাগি, ওয়াজর আমি বিরুদ্ধে নায়। আজকে একটা জিনিস ফলো করলাম, আজকে দোকানো আমার গেছে দুইটা পোস্টার আছে, কাম নায় আর ওয়াজর পোস্টারের নাম লেখা। একগুরো বিশ্বনাথ থাকি আইছুন হেতিমগঞ্জ বাজারো। আমি একটা জায়গা, থানার নাম লইলাম, কতটুকু একটা ফরওয়ার্ড এলাকা বা আমরা জানি সিলেটর মাঝে কয়েকটা থানার মাঝে, আকি ধনী থানার মাঝে বিশ্বনাথ একটা। হৌ জায়গা থাকি, বিশ্বনাথ থাকি আইছুন আমরার হেতিমগঞ্জ বাজার মসজিদ মার্কেটো চান্দা তুলাত, বলতে 20 টেকি জিও লইয়া। অথচ কত কোটি কোটি টেকার মালিক পড়ি রইছুন বিশ্বনাথ, গেল একটা। ই তো সিলেটর ভিতরে। সুনামগঞ্জ জেলার ছাতক থাকি আরক মাদ্রাসার আরক পার্টি আইছুন, 10 টেকা করি টোকন তুলরা। আমি জিকাইলাম উঠি, "আপনারা ভাড়া কত গেছে, সারাদিনো খরচ কত গেছে, লাভ কিতা করছুন ওটা কইন?" লগে বাচ্চা আরো দুইটা ফুয়া, ছোট ছোট ফুয়া। যে ফুয়া আছে, আকি ছোট ছোট বাচ্চা অকল, আকি এখন পর্যন্ত কইতেও পারতো না চান্দা কিলা তুলের। বা আমার কথা অইলো একটা মাদ্রাসা চলে বা এলাকার যুব সংঘ চলে, আপনার যদি ওয়াজর তৌফিক আনমান, আমি দুইটা পোস্টার দেখলাম, আমি একটা পোস্টার, কিতা কইতাম, দুইটা পোস্টার আমার গেছে আছে, কাম নায় এর নাম লওয়ার, আমি মুহতামিম সাহেবরে কল দিছিলাম। তাইন কইলা উঠিয়া কিতা করমু, আসাদ মাদানী সাহেব ভারত থাকি আনাইরা, মুফতি শিহাবুদ্দিন সাহেব ভারত থাকি আনাইরা, হবিগঞ্জ থাকি আনাইরা, মৌলভীবাজার থাকি আনাইরা, টোটালি বলতে সবউ আকি তান তানোর, বিশ্বনাথর যে জিও জায়গার নাম কইলাম, কেউ আকি ইকানোর জিয়ত নাই, বলতে সিলেটর কেউ নাই ওয়াজি, সব বাইরে। ভারত থাকি যদি আপনে ওয়াজি আনাইতা পারইন, তাইলে কেনে আপনার পোস্টার দিয়া, 10 টেকার টোকন দিয়া, আকি আপনার এবিলিটি নাই, বলতেই আপনার তৌফিক নাই, কেনে আপনার অত দূরই পাঠাইয়া চান্দা করাইন লাগবো, তাও বাচ্চা পোয়াইন দিয়া। ই জিনিসটা আমার বুঝো আয় না। আমি একটা জায়গা, থানার নাম লইছি, আল্লাহর ওয়াস্তে মাফ করবা, লইতে বাধ্য অইছি যে ইলা যারার আকি তৌফিক নাই, আপনার তো ওয়াজ করাইতা ঠিক আছে, আপনে আপনার থানা, প্রত্যেকটা গ্রামর প্রতিষ্ঠিত মানুষ অকল আছুন, যারা টেকা ইলাও আছুন, এমনও জায়গাত যে তারা টেকা লিল্লা বাটার জায়গা পান না, প্লেস পান না। অথচ আপনে ইতাত যাইরা না, আপনে বারা জায়গা থাকি সম্মান আকি, কিলা হাত পাতাইতাম, অথচ দূরই পাঠাইরা। আল্লাহর ওয়াস্তে ই ব্যবসাটা বন্ধ করুক আপনারা। যারা আকি দূর দূরান্ত লিল্লার লাগি পাঠাইরা, আকি ওয়াজর একটা সম্মানী জিনিস, সম্মানর জায়গাত রাখুক্কা। একবারে শেষরা অইন না জানো, আল্লাহর ওয়াস্তে। আমরাও কই উঠিয়া ভিক্ষা করা, ই ভিক্ষার লাখান অই গেছে বর্তমানে ওয়াজর চান্দা। আমি হেতিমগঞ্জ আশপাশর আকি ওয়াজর আইরা না, অথচ সুনামগঞ্জ থাকি আইয়র, বিশ্বনাথ থাকি আইয়র, ইবা বিয়ানীবাজার জিও থাকি আইয়র, জৈন্তা থাকি আইয়র, জকিগঞ্জ থাকি আইয়র, হেতিমগঞ্জ চান্দা তুলাত। কতটুকু আফসোস লাগে বিষয়টা।